B'utz ajk'in tib'a pak'ab'ox, kakojko xe' turox taka me'yra tzayer yi chojb'esyaj twa' Kawinkirar. Nik'ab'a' ja'x Nolvia Beralí García Ramírez, ajkanseyajen twa' e Morwar Ojroner Ch'orti'. Inyajrix ture'n takarox twa' incheksu inte'yx kanwa'r tama kawojroner Ch'orti'. Era a'xin kakani e tz'ak ojronerob' twa' e turer. Tama e nakpat ojroner kawa're adverbios de lugar. Kakay. Tara. Tara. Tama e nakpat ojroner kawa're aquí. Ejmar. Ejmar. Tama e nakpat ojroner kawa're abajo. Tichan. Tichan. Tama e nakpat ojroner kawa're arriba. Yataka. Yataka. Tama e nakpat ojroner kawa're cerca. Patir. Patir. Tama e nakpat ojroner kawa're afuera. Maku'. Maku'. Tama e nakpat ojroner kawa're adentro. Najt. Najt. Tama e nakpat ojroner kawa're lejos. Ta inxejr. Ta inxejr. Tama e nakpat ojroner kawa're al otro lado de. Yaja'. Yaja'. Tama e nakpat ojroner kawa're allá. Ana. Ana. Tama e nakpat ojroner kawa're por allá. Tarex. Tarex. Tama e nakpat ojroner kawa're por ahí. Tare. Tare. Tama e nakpat ojroner kawa're por aquí. Tiktaka. Tiktaka. Tama e nakpat ojroner kawa're en cualquier lado. Tama upat e. Tama upat e. Tama e nakpat ojroner kawa're detrás de. Ch'ajb'e'yx tib'a xe' turanox takaron tama uyokir e kanwa'r ira. Kawa'ryo'x twa' ipuki taka e mojr pak'ab'ob' xe' uyusro'b' akanwo'b' ub'an tama kawojroner Ch'orti'. Ch'ajb'e'yx. Chikento.